Kam cinîya Peyxamber vano, ewladê xwu bi dîn Îslam terbiye bido kerdiş, hîn bikiro, di cennet de ez yo amalî yew bînanê. Homay Teala temam qusurî yin ef keno. Çira? Ewladê xwu bi dîn Îslam terbiye daw kerdiş, bonder daw kerdiş. Zaf mizgîn daw. Kam cinîya di ewlad salih, dîndar biyaro meydan, terbiye bikiro, di cennet ez zî amal yew bînanî, dînar yew bînanî, mizgîn daw. Ina mizgîn daw cinîyan. Kam cinîya panc wext nimajê xwu di wextî de eda bikiro, bi qamet, bi tesbîh, bi senetî rawatina bikiro, aşmê xwu yê Remezan bîro, terawîhanê xwu bikiro, xwu namehrem ra, zina ra muhafaze bikiro, îtaê mêrdê xwu di nivînanê xwu de bikiro. Mizgînî cennet daw ci, wa daw cinî, cinîya saliha, dîndar a, şino cennet. Bi nîmetî cennet erdî serfîraz beno. Bi xemr û zînetî cennet muzeyyen beno. Bi rindîyê cennet rind beno. Yo boyê ki kono bedenî yê, boyê vano çores. Qonax dûr şino merdiman, zê boyê qoncey dûn. Rindîyê yê zaf rind beno, aşmî ra, rojî ra daha rindî beno. Bi temamî eyban ra, temamî nêrindîyan ra berî beno. Fireyî zî wet bedenî yî de, di cesedî yî de, yo eybê ki nuqsanî ki nêmaneno. Daîma 14 serrî ya, kêna. Koşkî sereyî estî, mêrdeyî kulfetî esto. Zewq û sefa o. Astoranê kaînan wenişenî, di cennet de kêf kenî, di çadiran de, di xêman de, di koşkî seran de. Bi xilmanan, bi qerwaşan, zafî, cinî vengî weş kilaman vanî, cinî kêf kenî, govend kenî, zewq û sefa kenî. Ina ay ra Homay Teala, Peyxamber Homay Teala vano, Homay Teala cinîya salih ra yew cennetêk, yew nîmetêk îhsan kerdo. Nê çim dîyo, nê goş eşnawito, nê amo xatirî xîyalê însanan. Homay Teala xîretî zaf o. Kam cinîya mumin bo, bawerî bi Homê, peyxamberê Homê bo, xîretî Homê Teala nêwazeno ew cinî sinix bo. A cinî perîşan bo, rezîl bo, riswa bo, nêwazeno. Daîma muhafizî keno, şerefî muhafizî keno, şeytan ci ra terseno, ci ra dûr şino. Însanî fasix a cinîya salih ra terseno. Cinîyê salih dewan de bibi, şeytan nîfano dew de bigêro. Eke bibi fasix nêgenî, nêşkenî, nêfanê di dew de bigêrî. Cinîya fasix çimkî cinîya salih bibi ci ra terseno, remeno, xudurdeno. Ina ay ra dewan de cinî salih bibi, dinya peyên awa beno. Dîn peyên temam beno. Îtaê Homê, îtaê peyxamberê Homê beyin temam beno. Çira cinî eşkeno yo dewê ki temamê dew gunehkar usto. Temamê berê cehennem eşkeno. Wextê bibo ambarê şeytan. Wextê bibo damê şeytan. Çimkî cinî esto, şeytan xapîneno keno damê xo. Senî zerecan geno, heywanatan geno damê esta. Cinîyan keno damê xo, însanan keno damê xo, heta cehennem yew beno. Min ay ra cinî gerek cinîya salih haşa zaf dûrî yo. Damê şeytan ra dûrî yo. Şeytan ci ra terseno. Însanî şeytan ci ra terseno. Ay ra wazena şima bibî salih. Şima bibî dîndar. Homay Teala bi şima memleketî ma ihya bikiro. Rizqî ma zêd bikiro. Şerefê ma zêd bikiro. Musulmanîyê ma bi şima zêd bikiro. Ewladanê ma bi şima salih bikiro. Çira, sitî cinîya salih bereket o. Rizqê cinîya salih, nanê cinîya salih bereket o. Melaîke o. Wextê cinîya salih bi zê melaîke kê merdiman de bo. Cinîya fasiq zê şeytanî o. Homa nêkiro fasiq û zê şeytan kê merdiman de bo. Naya Homay Teala şima kerdo layîq. Muhabbet xwu eşto qelbê şima, Îman eşto qelbê şima. Bawerî eşto qelbê şima. Hezkerdişî xwu, hezkerdişî peyamberî xwu eşto qelbê şima. Ba şima ça ra ano, ano kê xwu. Ini kê yo, şima ano huzurî xwu. Bizanî mi şima ra vano. Mi şima kerdo layîqî dînî xwu. Mi şima kerdo layîqî muhabbetî xwu. Mi şima kerdo layîqî hezkerdişî lutf û merhemetî xwu. Mi şima kerdo layîqî nîmetî cennetî. Ez dinya de şima ezîz kena. Ez şima serfîraz kena. Ez ewladî şima dana xatirî şima. Ez kulfetî şima dana xatirî şima. Ez dînî xwu bi şima qewî kena. Ez şima bi zînetî cennetî xemilnena. Qelbî şima fereh kena. Şewqêkî zaf bî dana şima. Hezkerdişî dinya qelbî şima ra erzena. Hezkerdişî gunan qelbî şima ra erzena. Şeytan nîşken bî qelbî şima. Homay Teala nîmet şima rê îhsan kerdo. Bitirê dayî înan nîmet. Xeberê mi bitirê. Mi dima bêrê. Zê mi tê bigêrê. Ez şima resnena peyamber. Ez şima resnena hewzî peyamber. Ez şima resnena cennet. Şima resnena cennetî Resûlî Ekrem. Şima resnena huzûrî Rebbî Teala. Şima dinya de, axiret de seadet, selamet şima resnena. Mi dima bêrê, mi dima bêrê, mi dima bêrê. Homay Teala şima ra hewzê şefqat biko. Homay Teala şima hînê afêtê bero. Homay Teala şima daîmî bikir layıqê muhabbetê xo. Ya Rabbî, dînê cinîya ef bikirî, qusuranê yin ef bikirî. Ya Rabbî, ti bikirî zê melaîke. Gunana pak bikirî. Ewladanî salih bikirî. Kulfetanî merdanî salih bikirî. Ya Rabbî, ti ma yin mêr bidi xatirî Hezretî Muhammed. Ma biresnî yin, dînî Îslam ma ezîz bidi kerdiş. Ya Rabbî, pêşmanî ma de nêbira. Ya Rabbî, zerrê munafiqan ma. Homay Teala va, ellezîne amenû. Ay îmanî bi Homay Teala esto. Tatmaînnu qulûbuhum. Qelbî în bawer beno bi zikrîllah. Bi zikrî Homê, bi bîrardişî zatî Homê, bi vatişî namê Homê îmanî în kamil beno. Qewî beno. Îmanî în kamil beno, qewî beno. Ela bi zikrîllahî tatmaînnul qulûb. Yeqîn bizanê. Qelbî şima ancax bi zikrê Homê, bawerî bi Homê Teala beno. Manê zikrê Homê aw. Bîrardişî zatê Homê, zatê Homê Teala anê xwu vîr. Nameyî yi vanê. Ine wextî ti zikir kerd, gerekî ti, ceyê ti pak bo. Wextê eşkera bikî. Wextê eşkera qedê xwu de vajî çi? Gere cê tu pank bû. Gere cê ku merdim pê tu nîhuyû. Mîyan cemaet dewan de, mîyan soqaqan de, mîyan şarî cem bi berz vajû ne şar pê bihuyû, bi aw şekl wa nîkû. Ew çayan de qedê xwu de vano, bi fekî xwu nêvano. Ine wextê kê xwu de bi, secdê xwu ser bi, vêrî xwu da beytê Homê. Homê Teala ard xwu vîr mi vîneno. Ard vîr mi ra eşnaweno. Ard xwu vîr bi qed mi mi zano. O emrî Homê Teala van, Homê Teala emir kerd, ya eyyuhellezîne amenû uzkurullahe zikren kesîra. Ey wahar îman, pir pir zaf zaf zikrê Homê bikirê. Heta şima biresî felah. Ine ay ra merdim wextê zikir kerd, Homê Teala ame vîr, di qelbê xwu de, ya Rebbî, ez hêtî îtaetê tu ra yena. Tu dawet mi kerd û vat bê Darusselam, bê cennet, ez mi vêrî xwu daw, ez hêtî cennet ra yena. Ay ra gerekî zaf nêkêro, çimkî vengî kueno, batilîyeno, hinî nêşkeno dewam biko. Ine yawaş gere qirî vajo. Eger kêfî zaf amo başqe. Gere cê yê mîyan şarî ku pê tu huyeno, pê tu henek keno, mîyan yin de eşkera mek. Pa yê şinî delalet, bazî zikir xenîmî yin beno. Tu jî benî sebeb. Ay ra merdimî fasiq, pîs, yê het zikir mek. Wa nîvînû, gelme mekû yin het. Wa çî tu nîvî vanê şinî pê henek kenî, pê huyenî, ino tu pê hesênî, ino tu tal benî. Ino ay ra hewlî xwu, merdim pîs, merdim îtîqadî tu de nîyo. Merdim fasiq û ha camêrd ha cinî. Fasiq bî, yî rê nesîhet bikir, yî het zikir, cezbe mekuer. Lakin fasiq bî ci ra dûr şêrin, rîyê xwu ci ra bigirên. Xwu memornê yin, yin rê qalî muhabbetî, weşî qal mekirin. Sert sert yin rê qal bikirin. Ha cinî beno, ha camêrd beno. Cinîya fasiq ra zî şerîet vano gere meno xwu yin ra binimno. Rîyê xwu yin nêmojno. Yanî cinî vonî camêrdan kostekî kenî, pîsî. Cinîya ke bê kostek mabeynê camêrdan û cinîyan virazda, a cinî meverdin bêrî kê şima. Meverdin pitan, pit şima yin de qal bikî. Meverd kênê şima yin de qal bikî. Cira xwîyî yin û şeytanî, şeytan bi wasiteyê yin mabeynî yin û camêrdan, namussizan virazeno, muhabbet erzeno mabeynî yin. Daîma gerek cinî zaf dîqet biko. Nê enê cinî eger bibo qetîyen nêverdo lajî, kênê, mêrde şîrî aw, aw. Wextê şî qiyamet wa virazê. Nêverdo lajî şîrî, nêverdo kênê şîrî, nêverdo mêrdê şîrî. Ti çi şinê uca? Meşo awke. Wextê ti şîrî awke, emniyetî mi bi ti çin o. Banê ti benê exlaqsiz. Banê na tu, banderê exlaqsizî benê, hênî dinya axret de rezîl ruswa benê. Ina ay ra hewlî xwu bikirin. Cinîyê çîkî kostekî kenî, camêrdî namussizê çî kostekî, ay ra zaf hewlê xwu bikirin. Meverdin bêrî kê şima. Ti rê mi têna bi camêrdan ra meşêrin, ti desmalî şima yî ra şikir. Çimkî badî qet çîkî îftira kenî. Ine leke anî ma rê. Ine ay ra nîbî şima, duşminî ma enka zaf. Ti amê zikir kenî, misilmanê salihî, merdimî fasiq, minafiq leke erzenî ma. Ine kenî mesele, ine ay ra zaf xîretkar bê. Wa ço nêşkû yo lekekî biyaro ma rê. Ine ay ra daîma xîretlî bê. Pitanê xwu, kênanê xwu, mêrdanê xwu muhafaze bikerê. Vajî xîret biyarê xwu, wa minafiq bi ma şanî. Ino xwu zaf îftira ra muhafaze bikerê. Ki merdim xo muhafiz kerd, ço nîşke îftira merdim. Naye, daima xo muhafiz bikirin. Di qisedayîşî xo de, di şiyayîşî xo de, di rakotişî xo de, her çî xo de dîqet bikirin. Merdim pîs ra qetîyen, qetîyen. Yîn de qal mekirin, ti ra pîsî edepsiz bî. Rî xo yê ra bîrin. Yînî dostayî mekin, çi beno wa bo. Yînî, yînî zaf û ron. Merdim camêrdê namus, camêrdê namussiz rind yewbînan ra xas kerd. Bi qasî cinî rind zano hema çimî camêrdê namussiz ra derhal zano, çimî xayin weya xayin. Nay ra ti zî xayin xîyanetî di çimî de esto. Tamahê mi ti de esto, xo muhafiz. Tira ez layiqî çoyî nîya. Ez tenezulî çoy nîkena. Çoyî cinîkî nîkena bi xeybetê xo. Nay ra gerek cinî zaf hesas bo. Merdim namussiz anîya ci ra gerek xîretî bibo. Ci merdim temaşa ci bikiro, neşeyî bikiro, rindî bikiro. Yo zewqêkî rindî ra, qisedayîşî ra vînenê. Ez mu'min a, ez dinya de amîya lakin zewq û sefa, rindîyê min axret de zî îhsan beno kamil. Ina dinya de yo muweqet ware û ez amîya ware, ez qabî warê xo, serê xo nêxerepnena. Tere cinî vajî. Muweqet o. Wera dinya de zewqê min çin ya. Cinî rehetî, cinî wera dinya de çin o. Ina zî rehetîyê xo axretî bî. Xo rehetîyê axret ez mehrum bikî nêbeno. Ez mu'min a. Ez daîma rehetîyê axret wazena. Zînetê axret wazena. Homê xo, peyamberê xo wazena. Bi emrê Homê xo, peyamberê xo têgêrena, bikir, bena, terk kir. Hereket. Homa Teala şima hesn hemar. لله الفاتحة. Nayra, Newzarî şehîd kot. Ti new qazanî bo. Wellahî mi ti qazanî ki hindî. Kîn mi tu rê helal bo. Ebeynî mi tu rê helal bo. Bi rayê Homê, peyamber Homê din tu gunê xo risna. Ina wextê new aw qatilî lajî uca ra şi. Peyamber va nesite. Aw qatilî laj ti hunu. Reza ci aw merdim kişt. Aw lajî kişt, yî zî aw kişt. Na ame peyamber va çimî tu roşin bo. Va ya Resulullah, mi ra nêvaj, va Homay Teala qebul bikiro. Wellahî, wellahî, mi qabî lajî xo aw nêkir. Lajî qabî tu, qabî Homê xo aw merdim kir. Wellahî mi qabî lajî xo nêkir, tu întiqam bigiresî. Mi qabî tu, mi qabî Homê tu mi aw fedakarî kerdo. Mi ra vaj Homa tu ra qebul biko. Ena kamil mi deştî şi, zikî damarî mend, o anca herb kerdê. Xo ser nîkî, nîkî xo rona, nîkî xo ser, dêsî xo ser. Bira misna, o herb kerdê. Zemanê herb xelisîya, axir o şehîdî kut. Dêsî şehîd kut. Ina milî xo guretî bi lew badê, ti çiqa yo derdî ki rindî. De hede, di ray Hezret Muhammed, di ray Homê di. Çî newke kêf kerdî. Allah! Ina va dîyanî, ya Resulallah, wexto tu ganî bî, tu bibî, dinya zewq û sefa o. Dinya ki tu tede çinî bî, yo dinya bîna. Tam virazenû. Nêverdanû merdim bi heqî nimaj bikirû. Ecele virazenû. Nimaj merdiman giran virazenû. Ina ay ra merdim wextî hifzî xwu kerd, "Eûzubîllahî mineşşeytanirrecîm" va, şeytan merdiman ra dûr şinû. Ina nimaj merdiman rehet benû. Merdim bi rehetî nimaj xwu kenû bê. Nê rehet. Ya Reb, ez bi hewlî quwetî tu, bi yardimî tu dest ino limaj. Xo min wira ez bigirên. Kam dinya peyamber vano, ewladî xo